Yinh hune' tinanh ti', chal tu' kotiyoxh, Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Oximi kaw k'ul heyehi. Hayin ti'an Antil Estep hinb'ihan. Kuywahom hin yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti', yet Kuyb'al yet Ab'xub'al Maya. Yinh hune' q'inal ti' xin, chija' sb'a hune' kuyum yib'anhiloj hej b'ihe. Yaja' yalanhto maxhto johtajnhe, yilal konanitij tzet xkomunlanhe yinh hune' kuyum yet istxanb'al, hune' hab'il xa x'ek'toj. B'et tu' xjohtajnhe spohb'anil hej b'ihe, yuxin xa' b'inahoj ya' komon b'ihe, kaw b'ihe, sb'i ehob'al, b'oj pixan b'ihe. Yinh hun kuyum tu' chal tu', xjohtajnhe komon b'ihe, yuxin xa' b'inahoj ya' yet tz'isb'al xin, b'oj ya' tu' xa tzet yet. Tinanh chal tu', xhjohtajnhe kaw b'ihe. Yuxin chijab'e tinanh tzettaj ye kaw b'ihe ti'. Kaw b'ihe ti', chal tu' yinh wes, ha' sustantivos propios. Ha' hunq'ahan b'ihe ti' ch'anh ixtanhwoj sb'i hunuj anma, hunuj nihan ehob'al, mato hunuj nhamunil. Tato chal tu', jila nihan b'ab'el yechele ti' la'i, ayikoj yinh an. Ta cheyila, ay hun xo' nihan q'opo ti', xo' nihan ti' yinh wes Concepción sb'i xo'. Tato chal tu', Concepción yinh jab'xub'al, Konsep jalni. Cheq'ayb'e winhan. Konsep, Konsep, Konsep. Jila hunxa nihan yechele. Hune' ho' xhtaj ti', yinh wes Manuel sb'i ho', hune' ti' sonlom ho'. Yinh jab'xub'al chal tu', Manel jalni. Cheq'ayb'e paxoj winhan. Manel, Manel, Manel. Jila hunxa sb'i hune' ya' komam ti' la'i. Hune' ya' komam ti', Matías ya' yinh wes. Yinh jab'xub'al chal tu', ha' xhjal, Matias. Cheq'ayb'e paxoj winhan. Matias, Matias, Matias. Jila paxoj hunxa yechele yet hune' ya' komi' ti'. Hune' ya' komi' ti', chal tu' yinh ab'xub'al wes, Ramona sb'i ya'. Yinh jab'xub'al chal tu', Ramon. Koq'ayb'e paxoj winhan. Ramon, Ramon, Ramon. Wal paxoj hunxa nihan yechele yet hune' xo' nihan ti', hune' xo' q'opo ti'. Xo' ti' jalni tato Katin ti', xo' ti' jalni tato Catarina sb'i xo' yinh wes. Tato chal tu', yinh jab'xub'al, Catarina ti' ha' Katin. Koq'ayb'e chal tu'. Katin, Katin, Katin. Hunxa nihan yechele ti' la'i, yet hune' ho' nihan. Ho' nihan ti', José sb'i ho' yinh ab'xub'al wes. Tato chal tu', yinh jab'xub'al Popti', ha' Xhuxh. Koq'ayb'e pax chal tu'. Xhuxh, Xhuxh, Xhuxh. Yaja' ay mak chalni pax José. Ta ay mak mach chalni Xhuxh, ay mak chalni pax José. Haxkam kab' q'ahan yehi hunq'ahan b'ihe ti'. Q'ahan b'ihe ti' xin chal tu', q'ahan wes, yaja' kaw b'ihe yul jab'xub'al. Ja' pax b'inahoj chal tu' tato hunq'ahan kaw b'ihe ti' ch'ek'toj sb'i hej ehob'al, haka' na kokonhob'. Kokonhob' ti', johtaj ta ay sb'i yinh jab'xub'al. Tinanh sunil mak chalni ta Jacaltenango, yaja' johtaj ay sb'i yinh jab'xub'al, Xajla'. Hak' tu' jalni. Koq'ayb'e chal tu'. Xajla', Xajla', Xajla'. Jila hunxa yechele ti' la'i, ta cheyila, ay hune' witz ayiltij, yaj nihan ehob'al ti' ay sb'i yinh jab'xub'al. Haxkam b'et tu' ay pax hune' kulus, ay txahlob'al, txahlob'al pax nihan tu'. Haxkam b'et tu' txahlob'al paxoj. Tato chal tu', ha' hun ti' johtaj ta Q'anil sb'i. Kaw b'ihe paxoj nihan ti', koq'ayb'e paxoj winhan. Q'anil, Q'anil, Q'anil. Kaw b'ihe q'ahan ti' chal tu' jala. Yaja' xja' pax b'inahoj tato ch'ek' paxtoj sb'i hej nhamunil yinh kaw b'ihe ti'. Tato chal tu', hune' nhamunil ti' la'i, ay sb'i, ha' hun ti' Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Koq'ayb'e paxoj. Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Hunekxa, Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Ay hunxa nhamunil yechel yinh medio la'i. Hune' ti' koch'elb'al paxoj kokonhob'. Ay pax sb'i yinh jab'xub'al. Ta cheyila, ha' Yaman Kutx. Koq'ayb'e paxoj. Yaman Kutx, Yaman Kutx, Yaman Kutx. Tato chal tu', ha' hunq'ahan b'ihe ti' xjohtajnhe yinh hune' kuyum ti', yaja' mach chaliloj tato hanhe hunq'ahan ti' ay yul jab'xub'al. To yinh jab'xub'al tenan hunq'ahan kaw b'ihe ti'. Haka' na hex ayex koyilni tinanh, wa'anh tato ay heb'i yinh jab'xub'al, haka' na Antil, Julián, Malkal, Jesús, hunq'ahan tu' kaw b'ihe. Tato chal tu', yinh hej te' yechele xja'tij teyet, jila tato ay xkan yul hewi'. Tzet sb'i xo' nihan q'opo ti' la? Kaw k'ul, Konsep. Haka' hune' ya' komam ti' xin la? Kaw k'ul, Matias ya'. Haka' hune' nhamunil ti' xin la? Ho', Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Tato chal tu', ha' hunq'ahan ti' xjohtajnhe, oximi xkan yul hewi'. Xhkoq'an pax teyet chal tu', tato cheyila hej yechele yinh hej tximal yet Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Chonh heyil pax yinh Facebook, chonh heyil pax yinh YouTube, yinh TikTok, yinh Instagram, b'oj yaq'b'ilxa tximal yet nhamunil. Kaw yel yuch'antiyoxh teyet, kaw cheyil heb'a.